Prezidente Repúblika kondekora Embaixadór Japaun, Tetsuya Kimura, grau Kolár Orden de Timor-Leste, grau aas liu Estadu Timor nian. Tersa ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta, tuir dekretu Prezidente Repúblika númeru 131/2025, kondekora Embaixadór Japaun mai Timor-Leste, Tetsuya Kimura, grau Kolár Orden de Timor-Leste. Grau Kolár Orden Timor-Leste mak grau onra aas liu Estadu Timor-Leste nian, hodi fó ba diplomata Japaun ne'e, tanba konsidera hala'o ona servisu esepsionál no méritu ba nasaun ne'e, no aprofunda relasaun bilaterál entre Timor-Leste no Japaun. Prezidente Repúblika José Ramos Horta rekoñese durante nia mandatu Embaixadór Japaun mai Timor-Leste ne'e hala'o servisu di'ak tebes, liuliu apoia dezenvolvimentu aeroportu Comoro nian, estaleiru iha Laleia, Manatuto, no oferese bolsa estudu ba timoroan sira. Despedida Embaixadór Japaun, ho kondekorasaun mais altu nivel, Kolár Orden de Timor. Tanba Embaixadór ne'e iha tinan tolu iha ne'e, nia halo servisu barak, hametin relasaun, halo inisiativas oioin, kooperasaun, di'ak tebetebes, boot, bolsa de estudu ba timoroan sira, projetu boot, hanesan be konstrusaun navál iha Laleia ne'ebá. Ne'e tinan sira nia laran ne'e, 20 anos resin ona mai ne'e, investimentu be boot liu maka ida-ne'e, shipyard, ne'e hanesan ofisina navál, konstrusaun navál, atu konstroi, ne'e, ró-ahi boboot sira. Ida fali ke embaixadór mós halo projetu solár, enerjia solár, kompañia franseza ida ho Japaun privadu. Akordu mós iha ona governu para fornese enerjia solár ba kompañia harii ró-ahi ne'e. Liuhusi diskursu, Embaixadór Japaun ho matan-been atu agradese ba Estadu Timor-Leste, tanba sempre koordena no suporta nia servisu durante nia mandatu. To conclude, I wish to express my heartfelt gratitude once again for the friendship, cooperation, and support extended to me and my family by so many partners during my stay. My wife and I are very grateful for the kindness, close friendship shown to us by the members of the diplomatic corps. I recall at times seeing some of you more frequently than my own family. I also received much encouragement and advice from numerous Timorese government officials regarding the implementation of cooperative projects. To the members of the Japanese community, thank you for the close cooperation through the activities. To the members of Japanese community, thank you for the close cooperation through the activities conducive to the society in Timor-Leste and for the participation at such event as the Japan Festival. すいません。I truly respect the long-standing efforts of each Japanese citizen working together with the Timorese people at the community level. Embaixadór Tetsuya Kimura hala'o nia knaar nu'udar embaixadór Japaun nian mai Timor-Leste hahú iha fulan Dezembru tinan 2022. Durante ninia mandatu konsege realiza konstrusaun sala ospitál foun sira, sentru partus 20, no konstrusaun terminál aeroportu ne'ebé atu hahú, estaleiru Laleia ne'ebé sei realiza iha tempu besik, no projetu infraestrutura rurál 155 ne'ebé remata tiha ona. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.